Chyitdap é unbá myiso é banshoq bang, ngui ngon wangzan nyi shang gaq. Laiza TV mai saiwa hin hapé lé ngo Chum Lu Seng Mun mai shit kyo ê lo ra nghut lhê. Ahkui shit kyo ê lo ra wa ludang pé gi, Ong Mye wa má wum kat bik lhum nyi é ludang, Sagaing Indaw wa mai mingbyu 1000 yuq jan jap lung nyi é ludang, Sam mau Kutkai, Namkham, Mantong wa pé mai guq yo pé nghonoq zo song nyi é ludang eq, Putao wap hkau sê htoq modo wang bê nghut kôlhang sê hpau doq nyi shi é ludang pé lé shit kyo ê lo ra nghut lhê. Momauk Manmo gyoro mai deng hkyuq lhum Ong Mye wa má, KIA chom pong gye hpung pé eq myen gye gumshem dap pé, September lhasan 4 nyi napsun 4 hkying kô mai wum kat bik lhum nyi é nghut lhê. Myen gye gumshem dap pé Momauk hkyam shut gye wum mo eq chun doq lo é yanmai, KIA chom pong gye hpung pé lom hung bik é mai wum kat bik lhum lo é hkyô, suwun wui shit kyo lo é mai wó sé yu é nghut lhê. Majan dut é jowo shut, myen gye gumshem dap pé Manmo mai laknak mo hkrup mara bik kat nyi é hkyô le choq é nghut lhê. Haú eq rajung za, KIA masat 9 dap mo Hpakant Seng Taung htungbu lok eq Jamgap lok hkyam shut myen gye gumshem dap pé gye wum rashoq kô eq chun doq lo é lé, KIA, KPDF chom pong gye hpung pé lom hung bik é mai wum kat bik lhum lo é hkyô, wa byu wui shit kyo lo é nghut lhê. Haú lok mai mingbyu wui gi majan htan lo é yanmai gye hpang yen byuq é nghut é eq, majan é yanmai ihkyam é damdap é nghut kôlhang, hkâ yhang jé damdap é hkyô lé rago hkyak a wó sé shi, xoq mù sagon nyi xoq nghut lhê. Sagaing Indaw má majan dut mù, myuq má bunggyi jong wang má gye yen nyi é gye yen mingbyu 1000 yuq jan lé, myen gye gumshem dap pé mai shinggan shut a htoq yong wun nhang é za, gye yen mingbyu wui lé gye go kut nhang é hkyô, hpang htoq lo é gye yen mingbyu dai é nghut lhê. Laknak chung rumlan chom pong gye hpung pé PDF eq myen gye gumshem dap pé bik lhum é yanmai, August 16 nyi mai Indaw myuq má bunggyi jong wang shut hpang yen lo é mingbyu wui nghut é eq, bunggyi jong wang shinggan shut a wó htoq é buinyi 20 nyi jan bê za a kó, chin zo shuq pé le wuihke nyi é hkyô gye yen wui dai é nghut lhê. Myen gye gumshem dap pé mai bunggyi jong wang hkau mai shinggan shut htoq mù gotu jowo shut hpang yen wun é hkyô sekop a kut nhang é htoq agó, yhumsing myit shidang mù htoq wun é nghut le, myi-um eq bik sat ra ga dai kyuq é nghut lhê. Mingbyu wui ra-am damdap hui é nghut kôlhang, chirung shut ê mù chi ya hkam yu ra ahkang a wó é yanmai, damdap song é í yuq le asak shi hui byuq bê nghut lhê. Damdap hui é mingbyu ra-am gi yhumsing yhum mai bo lo é chi za ya mù nyi nyi é hkyô, Lusok Amun shit kyo tô é nghut lhê. Sam mau Kutkai, Namkham, Mantong, Namtu, Tibo wa byu wui é guq yo pé lé nghonoq zo hten pyam byi é hkyô, wa byu wui shit kyo lo mai wó sé yu ra. Guqgam pé nga zo pyam é hkô má guqgam dum chang hô é nghut kôlhang, dum zo pyam byi byi kut é yanmai yo le du pyam to chyaq nyi é má jé nyi é hkyô eq, guqgam zo pyam byi é htoq agó, hô tô é zangsun manhaq hpo nu pé lé zo hten pyam byi é hkyô wó sé yu é nghut lhê. Hkuzan le ahkying ming masa gye masa a ja ja é yanmai, mingbyu wui wambau mu zo má wuihke nyi é hkyô wó sé yu é nghut lhê. Ahkui u Kutkai, Namkham, Mantong, Namtu, Tibo pé má za a kó, awui-ayam chyang é wa pé nghut é Namo, Namo Ji, Mansat, Manmai, Pinlung, Sailin, Hinlai, Hinkhong wa pé eq gotu wa pé má le, nghonoq hpung pé guq yo zo hten pyam byi nyi é hkyô wó sé yu é nghut lhê. Putao wap hkau, lai lo bê August 28 nyi mai hi mù Myitkyina Putao hkyô sê htoq modo zo pé wang nyi bê nghut kôlhang, Putao wa mo hkau sê hpau doq nyi xoq nghut é hkyô, wa byu wui shit kyo lo mai wó sé yu ra. Putao wa mo hkau chin ra bu má kyats 190000 eq wui zo nyi é nghut mù, datsi ra lita má kyats 20000, jum ra htuk má kyats 5500 eq, woq-u rakat má 25000 eq wui zo chyaq nyi é hkyô wó sé yu é nghut lhê. Ahkui u gye masa ming masa a ja ja é yanmai, wambau mu zo sai zo ra wuihke nyi é htoq agó, sê hpau ra nyi eq ra nyi doq nyi xoq nghut é yanmai, ra nyi ho ra nyi zo kut nyi é mingbyu wui matu gyai wuihke nyi é hkyô wó sé yu é nghut lhê. Myitkyina Mandalay hkyô pat tô é yanmai, Putao shut wang é sê pé hi lé htoq í htai jé doq nyi é hkyô, wa byu wui dai mai Lusok Nunu shit kyo tô é nghut lhê. Sho, nang e yubak mara ban sho le, kyut biang bira matu Yesu nira. Nang mit myo, jam jao tung khui ni le lu, hai kham mit myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a thum a kyu a sa, Jeju nang wo yu ba ra. O, Yesu mong kan le, nang e i min ning lum ban sho. Nang e makam masam lum jing mi, king ting ni jang Yesu shman di ba ra. Nang mit myo, jam jao tung khui ni le lu, hai kham mit myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a thum a kyu a sa, Jeju nang wo yu ba ra. Hey, Yesu wut ni ro, chitap e bui num wi ban sho. Nang e yubak mara ban sho le, kyut biang bira matu Yesu nira. Nang mit myo, jam jao tung khui ni le lu, hai kham mit myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a thum a kyu a sa, Jeju nang wo yu ba ra. O, Yesu mong kan le, nang e i min ning lum ban sho. Nang e makam masam lum jing mi, king ting ni jang Yesu shman di ba ra. Nang mit myo, jam jao tung khui ni le lu, hai kham mit myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a thum a kyu a sa, Jeju nang wo yu ba ra. Nang mit myo, jam jao tung khui ni le lu, hai kham mit myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a thum a kyu a sa, Jeju nang wo yu ba ra. Nang, mi ngon wang zan a thum a kyu a sa, Jeju nang wo yu ba ra. Laiza TV lé lom gyo nyi é chyitdap é unbá myiso é banshoq bang, ngui ngon wangzan nyi shang gaq o.